God, em yet i wokim heven na graun na givim laip. Em i save toktok na lukautim yumi. Yumi inap save long em? Yes. Em i save lukautim yumi na tok bilong em i skulim yumi long em. 3500 yia bipo God i givim tingting long man long raitim tok bilong em. Bihain long 1500 yia, God i givim tok long 40 man long raitim dispela tok. Nem bilong dispela tok God i kolim Lo na Profet. Dispela na ol arapela tok bilong God ol i bungim long wanpela buk, na dispela ol i kolim Buk Baibel. Dispela tok holi bilong God em i tokim yumi hamas God i laikim ol pipel long dispela graun. Dispela em i stori bilong God. Bipo, bipo tru God i mekim kamap skai na graun. Graun i stap nating, tudak na wara i karamapim. Spirit bilong God i go i kam antap long en, na God i tok olsem, "Lait i mas kamap." Na lait i kamap. God i lukim lait i gutpela, na em i brukim tudak na tulait. Tulait em i kolim de, na tudak em i kolim nait. Nait i go pinis, na moning i kamap, em de namba 1. Na God i tok olsem, "Wanpela banis i mas kamap bilong banisim wara i stap long tupela hap." Dispela banis i kamap, na God i kolim skai. Nait i go pinis, na moning i kamap, em i de namba 2. Bihain God i tok olsem, "Wara i stap aninit long skai i mas i go bung long wanpela hap tasol, bai ples i drai." Dispela ples drai God i kolim graun. Na ol wara i bung pinis long wanpela hap, em i kolim solwara, na em i gutpela. Bihain God i tok olsem, "Graun i mas kamapim ol kain kain diwai na gras na kaikai samting." Na em i kamap. God i lukim olgeta dispela samting i gutpela, na em i amamas. Em i de namba 3. Bihain God i tok olsem, "Ol lait i mas kamap long skai bilong makim tulait na tudak, na bilong makim ol de na ol yia na ol kain kain taim bilong yia." God i mekim tupela bikpela lait bilong givim lait long graun, na God i mekim kamap ol sta tu. Nait i go pinis na moning i kamap, em i de namba 4. Bihain God i tok olsem, "Solwara i mas pulap long ol kain kain samting i gat laip, na ol kain kain pisin i mas kamap na flai nabaut long skai." Na em i kamap. God i lukim na em i amamas. Na God i mekim gutpela tok bilong givim strong long ol. "Yupela ol kain kain samting bilong solwara na graun i mas kamap planti na pulapim olgeta hap." Em i de namba 5. Bihain God i tok olsem, "Graun i mas kamapim ol kain kain samting i gat laip." Em i wokim ol bikpela na liklik abus na snek bilong ples. God i lukim olgeta dispela samting i gutpela. God i tok, "Nau yumi wokim man bai i kamap olsem yumi yet." Bikpela i kisim graun na em i wokim man long en. Na em i winim win bilong laip i go insait long nus bilong man, na man i kisim laip. Orait God i wokim ol man na meri ol i kamap olsem God yet. God i givim nem bilong namba wan man, Adam, na bihain Adam i kolim meri Iv. God i tok, "Man i save lusim papa mama na i pas wantaim meri bilong en, olsem wanpela bodi tasol." Tupela i no gat samting bilong karamapim skin bilong ol, tasol tupela i no sem. God i lukim tupela na em i amamas tru. Nait i go pinis na moning i kamap. Em i de namba 6. Wok bilong mekim heven na graun i pinis long de namba 7. God i blesim namba 7 de na mekim i kamap holi. God Bikpela i kamapim wanpela gaden long Iden, na em i mekim i kamap kain kain diwai, bilong kamapim gutpela frut bilong kaikai. Long namel long gaden tupela diwai i sanap, em diwai bilong givim laip na diwai i givim gutpela save na save nogut. God i putim man long lukautim gaden Iden, na em i tok, "Yu ken kaikai pikinini bilong olgeta diwai. Tasol yu no ken kaikai pikinini bilong diwai i givim gutpela save na save nogut. No ken tru kaikai long dispela diwai. Sapos yu kaikai, wantu bai yu dai." God i soim laikim bilong em long Adam na Iv taim em i givim olgeta samting long inapim laip bilong tupela. Em tu i larim tupela i mekim tok yes o no long gutpela o nogut. Na tu em i givim dispela save long olgeta manmeri nau. God i laikim Adam na Iv long soim ona na bihainim dispela wanpela tok, long no ken kaikai long dispela wanpela diwai. Olgeta arapela samting em tupela i ken kisim na amamas insait long dispela naispela gaden. Na Iv inap long stap ananit long God na holimpas gutpela save bilong em. Ol inap long stap gut na amamas long dispela laip God i givim long ol, tasol nogat, ol i mekim rong. Taim God i no wokim ol man yet, em i givim fridom tu long ol ensel. God i laik kisim ona long ol ensel i stap long spirit ples, wankain olsem em i save laikim ona long ol manmeri. Planti ensel i yesa long bihainim God, na long tude ol i save lotu long God na bihainim em. Tasol sampela ensel i givim baksait long God, na makim Lusifa i kamap lida bilong ol. Pasin bilong bikhet na litimapim em yet i mekim Lusifa i lusim bikpela posisen long sia bilong God. Lusifa i pundaun long heven, long wanem, em i save resis wantaim God, na i tok, "Mi bai mekim sia bilong mi winim ol sta bilong God. Mi bai kamap wankain olsem God antap tru." Lusifa, narapela nem bilong em Satan, em i laikim ol lotu long em, tasol dispela samting em bilong God tasol. Satan i save giamanim ol pipel na kamap olsem ensel bilong lait, long ol i ken lotu long em, tasol giaman bilong em i save bringim pen na bagarap. Olsem na God i tokim Lusifa, "Yu bai i go daun stret long hel." Long naispela gaden Iden we Adam na Iv i stap, Satan i go insait long snek na i kamap long Iv. Snek i winim ol arapela abus long pasin bilong wokim trik. Olsem na em i tok long Iv, "Tru, God i tokim yupela long no ken kaikai frut long ol diwai long gaden?" Iv i bekim tok i spik, "Mipela i ken kaikai frut long ol diwai i stap long gaden. Wanpela tasol i stap namel long gaden, em God i tok nogat long mipela i kaikai long en, nogut mipela i dai." Tasol snek i tokim Iv olsem, "Yupela i no inap i dai. God em i save, sapos yupela i kaikai dispela frut, ai bilong yupela i op na yupela bai kisim save bilong olgeta samting olsem God yet." Buk Baibel i tok, Satan em i papa bilong giaman, olsem na em i giamanim meri long laik bilong God. Taim meri i lukim dispela diwai em i gutpela na inap long givim gutpela save, em i kisim frut na kaikai, na em i givim hap long man bilong en, na em tu kaikai. Wantu tasol ai bilong ol i op, na ol i lukim ol yet i stap skin nating. Olsem na ol i karamapim ol yet wantaim lip bilong diwai fik. Adam na Iv hait namel long ol diwai long gaden taim ol i harim maus bilong Bikpela i wokabaut i kam insait long gaden. Bikos tupela i bilip long tupela yet, na i no bihainim tok bilong God, tupela i dai long spirit, na i no moa toktok wantaim God. Taim God i singaut long Adam, "Yu stap we?" Adam i tok, "Mipela stap skin nating, olsem na mi pret na mi hait taim mi harim yu wokabaut long gaden." God i tok, "Husat i tok yu stap skin nating? Ating yu kaikai pinis long dispela diwai mi bin tambuim yutupela?" Adam i tok, "Meri yu givim long mi ya, em i givim mi na mi kaikai." Nau Bikpela i tok long Iv, "Watpo yu mekim dispela samting?" Iv i tok, "Dispela snek nogut i paulim tingting bilong mi na mi kaikai." Bikpela nau i tokim snek olsem, "Bikos yu bin mekim dispela, yu bai wokabaut long bel bilong yu, na bai yu kaikai das bilong graun olgeta de long laip bilong yu. Na bai mi putim pasin birua namel long yu wantaim meri, na pikinini bilong meri bai i krungutim het bilong yu." Dispela kers long Satan em i kamap namba wan taim long Buk Baibel, olsem wanpela de em bai salim man bilong kisim bek bai i winim Satan. Na long meri God i tok, "Yu bai kisim bikpela pen na bel hevi long taim bilong karim pikinini, na bai yu stap aninit long man bilong yu." Na long Adam God i tok, "Bikos yu bin bihainim tok bilong meri bilong yu na yu kaikai long dispela diwai, mi bai bagarapim graun. Ol kaikai bai i no inap kamap gut long en. Yu bai hatwok tru long mekim kaikai i kamap long graun. Ol rop i gat nil na gras nogut bai i karamapim gaden bilong yu. Mi wokim yu long das bilong graun, na bai yu dai na kamap das gen." Lip bilong fik Adam na Iv somapim na putim i no karamapim gut sem bilong tupela, olsem na God wokim klos long skin bilong abus na karamapim tupela. God i kilim abus long kamapim karamap long tupela, olsem na long Adam sin na dai i kamap long graun. Dispela pasin bilong karamapim pasin bilong sakim tok wantaim dai bilong narapela man i no gat rong, em i plen bilong God long bipo yet. Em i save pinis olsem ol pipel bai longlong na givim baksait na traim long kamap God, tasol bai ol i no inap. God i kolim dispela pasin sin. Tasol God i laikim olgeta manmeri, olsem na em i plen long salim man bilong dai na kisim bek na kamapim rot bilong tekewe sin. Na God i putim tambu long Adam long Gaden Iden na givim wok long ensel long lukautim wantaim wanpela bainat i gat paia na i save tanim olgeta hap na was long diwai bilong laip. Taim Adam i sin, olgeta manmeri i mas i dai. Tasol long stori bilong God, laip bihain em i stap yet. Taim Iv i gat bel, em i tok, "Bikpela i helpim mi na mi karim pikinini man." Na em i kolim em Kein. Iv i karim narapela pikinini man na kolim em Abel. Em i kamap man bilong lukautim sipsip. Na Kein i wokim gaden. Long wanpela taim God i makim, Kein i bringim ol gaden kaikai olsem ofa, na Abel i bringim sipsip. Bikpela i orait long ofa bilong Abel, tasol bilong Kein i no orait. Kein i belhat tru, olsem na Bikpela i askim Kein, "Watpo yu kros?" God i givim tingting gen long Kein, olsem wanpela abus i mas i dai long karamapim sin. Olsem na lip bilong fik long wanem gaden kaikai i no gat blut, i no inap tru long karamapim sin. Tok bilong God i olsem, tok nogat long kisim abus i kam, em i soim pasin bikhet bilong Kein long lotu long God. Baibel i tok ofa bilong Abel i soim pasin bilong bilip, tasol ofa bilong Kein i no soim. God i tokaut long buk Baibel olsem, sapos i no gat blut, em i no save tekewe sin. Tasol Kein i no laik bihainim tok na bringim abus. Nogat. Em i sutim tok long Abel, na taim tupela i stap long gaden, Kein i paitim brata bilong em na kilim em i dai. Na Bikpela i askim Kein, "We i stap brata bilong yu Abel?" Kein i tok, "Mi no save. Mi wasman bilong brata bilong mi, a?" God i tok, "Yu mekim wanem? Mi harim singaut bilong blut bilong brata bilong yu long graun. Nau bai yu i stap aninit long strongpela kes, long wanem, blut bilong brata bilong yu i bin kapsait long han bilong yu." Olsem na Kein i lusim pes bilong Bikpela. Bikos Kein i sakim tok, em i kilim man na bagarapim famili. Tasol God i givim blesing na planti pikinini long Adam na Iv. Planti yia i go na ol tumbuna pikinini bilong Adam na Iv i pulapim graun. God i lukim pasin bilong ol manmeri long olgeta hap i nogut tru. Ol manmeri i tingting tasol long ol samting nogut. God em i bel hevi tru na em i tok, "Bai mi pinisim olgeta manmeri mi bin wokim, maski ol i stap long wanem hap." Tasol Bikpela i belgut long Noa. Noa em i stretpela man, no gat asua, na God i tokim Noa olsem, "Olgeta manmeri i wok long pait na bikhet tasol. Bai mi bagarapim ol wantaim graun. Yu mas wokim wanpela sip na wokim ol rum na penim wantaim kolta insait na ausait. Yu mas wokim dispela sip olsem, longpela bilong en olsem 450 fit, 75 fit bikpela na 45 fit antap, na wokim wanpela dua tasol. Yu na meri bilong yu, tripela pikinini wantaim meri bilong ol i mas i go insait long sip. Na yu mas kisim tupela tupela bilong olgeta kain abus, man na meri. Na yu mas bringim ol i go insait long sip, bai ol i no ken dai. Yu mas kisim sevenpela long olgeta abus mi makim holi." Taim Noa i wokim sip yet, em i autim tok long ol manmeri na i tok, "Yu husat i no laik givim biknem long God, bai yu bagarap." Tasol ol manmeri i tok pilai long Noa na lap long tok bilong God. Tasol Noa wantaim famili bilong en ol i bilip long God, na long taim God i makim ol i go insait long sip, na God i pasim dua. Na God i mekim ren i pundaun inap 40 de na 40 nait. Wara insait long graun i brukim graun na sut i kam antap long graun moa na moa. Na wara i kamap bikpela moa, na sip i drip antap long en. Na wara i karamapim olgeta samting antap long graun wantaim olgeta maunten. Na olgeta samting i gat laip long graun i dai, em ol pisin na ol bikpela na liklik abus, na olgeta manmeri i dai long tait wara. Na wara i kamap bikpela moa yet na i karamapim graun i stap inap long 150 de. God i lukautim Noa wantaim ol abus i stap long sip. Na God i mekim win i ran antap long wara, na wara i go daun moa na moa. Sip i kam sua antap long maunten Ararat, na ol gras i stat long gro gen. Orait God i tokim Noa olsem, "Yu lusim sip na yu go daun, yu wantaim olgeta samting i gat laip." Noa i wokim wanpela alta bilong lotu na em i mekim ofa long God. God i givim blesing long Noa na i tok, "Karim planti pikinini, na bai ol lain bilong yupela i pulapim olgeta hap bilong graun. Yupela i ken kaikai olgeta abus na ol samting i save wokabaut long graun. Tasol man i kilim i dai narapela man, em yet i mas i dai long han bilong ol man, long wanem, mi bin wokim ol manmeri i kamap olsem mi yet." Na God i tok, "Mi mekim kontrak wantaim yu na pikinini tumbuna bilong yu. Mi no salim gen bikpela tait long bagarapim olgeta manmeri na abus. Mi putim renbo bilong mi long klaut olsem mak bilong promis. Taim mi mekim ren klaut i kamap, yu lukim dispela renbo, bai mi tingim dispela kontrak bilong oltaim." Bihain long taim bilong Noa, olgeta manmeri i gat wanpela tok ples tasol, na ol i sindaun long wanpela ples insait long Babilon. Na ol i toktok, "Kaman, yumi wokim wanpela bikpela siti na taua, long litimapim nem bilong yumi, na yumi no ken bruk nabaut i go i stap long narapela narapela hap." Ol i tok nogat stret long tok bilong God, long ol i mas i go aut na pulapim olgeta hap bilong graun. Dispela taua bilong Babel ol i laik yusim tu long lotu long san, mun, na ol sta. Ol i laik lotu long ol samting bilong graun na lusim God tru. Orait Bikpela i lukim taun na taua ol dispela man i bin wokim, na em i tok, "Ol manmeri i wanpela lain pipel tasol, na ol i gat wanpela tok ples tasol. I no longtaim na bai ol i wokim olgeta kain samting long laik bilong ol yet. Yumi go daun na paulim tok ples, bai ol i no ken save moa long toktok bilong arapela." Orait Bikpela i paulim tok ples, na ol i no inap long wokim dispela taun. Na em i brukim lain bilong ol, na ol i go nabaut long olgeta hap bilong graun. Ol i kolim dispela taun Babel. 400 yia bihain long bikpela tait wara, God i kamap ples klia long Abraham long ples bilong em Ur. Bikpela i tokim Abraham olsem, "Yu lusim graun bilong yu, na ol lain bilong papa bilong yu, na yu go long wanpela graun bai mi soim yu. Bai mi mekim ol lain tumbuna bilong yu i go bikpela lain tru na givim biknem long yu. Mi bai blesim ol lain i givim blesing long yu, na givim kes long ol lain i givim kes long yu. Na long yu wanpela olgeta famili long graun bai i kisim blesing." Orait na Abraham i lusim ples olsem God i tok, na i go long ples Kenan. Bikpela i kamap gen long Abraham na i tok, "Bai mi givim dispela graun long ol lain pikinini bilong yu. Yu lukluk i go long heven na kauntim olgeta sta sapos yu inap. Wankain olsem ol sta bai ol tumbuna pikinini bilong yu bai i kamap planti tru na yu i no inap kaunim." Tasol Sarai i no inap karim pikinini. Abraham i bilipim tok bilong God, na God i kolim em stretpela man. Na Abraham i askim God, "Bai mi save olsem wanem dispela graun em bai bilong mi?" Bikpela i bekim tok olsem, "Ol tumbuna pikinini bilong yu bai raun olsem ol tripman long narapela graun, na ol bai mekim nogut long ol inap long 400 yia. Wanpela kantri bai yusim ol olsem wokman nating, tasol mi bai skelim dispela kantri. Na bihain bai ol kamaut wantaim bikpela kago na moni na kam bek long dispela graun." Tasol Sarai i kamap lapun na i no inap long karim pikinini. Olsem na Sarai i tokim Abraham, "Plis, yu go na kisim wokmeri Hagar na kamapim pikinini long en, na mi bai lukim olsem ol pikinini bilong mi yet." Abraham i wanbel. Em i laikim tumas God, tasol i no bilip strong olsem God bai i givim pikinini long Sarai. Olsem na Hagar i karim pikinini bilong Abraham na kolim em Ismael. Taim Abraham i gat 99 krismas, Bikpela i kamap long em na i tok, "Mi God i gat olgeta strong, yu mas aninit long mi. Nem bilong yu nau em Abraham, mining tumbuna bilong planti lain manmeri. Sarai, mi kolim Sara, mining pikinini meri bilong king. Nau bai mi blesim Sara, na em bai i karim pikinini man, na em bai i kamap tumbuna bilong planti lain manmeri." Abraham i tokim God long was long Ismael na mekim em i stap gut. Na God i tok, "Mi harim yu, bai mi mekim gut long Ismael. Mi bai givim planti pikinini long en, na lain bilong en i kamap strongpela lain tru." God inapim promis bilong em na kamapim ol tumbuna pikinini bilong Abraham, na Ismael i kamapim ol lain Arab. God i tok, "Tasol long pikinini man bilong Sara na ol lain bilong en, bai mi mekim kontrak wantaim em i stap oltaim oltaim." Bihain Sara i karim pikinini man bilong Abraham, na ol i kolim em Aisak. Aisak i kamap bikpela, na God i traim bilip bilong Abraham. God i tok, "Abraham." Na Abraham i yesa na i tok, "Mi stap." Orait God i tok, "Yu gat wanpela pikinini tasol, Aisak, na yu laikim em tumas. Yutupela mas go long hap bilong Moraia, na long dispela maunten yu mas givim Aisak long mi olsem ofa bilong paia." Olsem na Abraham i kirap long moning na kisim Aisak na i go. Na long de namba 3, Abraham i lukim dispela ples i stap longwe yet. Na Abraham i givim paiawut bilong ofa long Aisak, na em i karim. Na Abraham i karim paia wantaim naip na tupela i wokabaut i go. Aisak i askim na i tok, "Papa, mi lukim paia na paiawut tasol. We i stap pikinini sipsip bilong mekim ofa?" Abraham i bekim tok olsem, "Pikinini, God yet bai i givim pikinini sipsip bilong mekim ofa." Tupela i wokabaut i go na kamap long dispela ples God i bin tok long en. Na Abraham i wokim alta na i putim paiawut antap long en. Em i pasim Aisak wantaim rop na slipim antap long tebol bilong givim ofa. Orait Abraham i kisim naip na apim han na i laik kilim pikinini bilong em. Tasol ensel bilong Bikpela i stap long heven i singaut na i tok, "Abraham, Abraham." Na Abraham i tok, "Mi stap." Bikpela i tok, "Yu no ken kilim pikinini. Mi save olsem yu gat dispela wanpela pikinini tasol, na yu no pasim em. Nogat." Na Abraham i lukim wanpela sipsip man, kom bilong en i pas namel long diwai, na em i kisim na kukim olgeta long paia olsem ofa. Abraham i save olsem God inap long bihainim promis bilong em yet na kirapim Aisak long dai. God i lukim bilip bilong Abraham na i tok olsem, "Bai mi mekim ol lain tumbuna pikinini bilong yu i kamap planti tru olsem ol sta bilong skai. Na olgeta lain manmeri long graun bai i kisim blesing long wanem yu bin bihainim tok bilong mi." Abraham i save na amamas olsem man bilong kisim bek Bikpela i bin promis bipo tru bai i kamap long lain tumbuna bilong em. God i traim bilip bilong Abraham na soim olsem, wanpela de bai God i givim pikinini bilong em olsem ofa long kisim bek olgeta pipel bilong graun. Aisak i kamap papa bilong tupela Jekop na Iso. Bihain God i givim nem Israel long Jekop, na em i makim em long kamapim ol promis lain. Israel i gat 12-pela pikinini man. Wanpela em Josep. Ol brata bilong em i bin salim em long kamap slev. Tasol God i lukautim Josep na bihain i kamap bikman long Isip. Josep i lusim rong bilong ol brata bilong em na kisim olgeta lain bilong em i kam i stap long Isip. Em i sevim ol long bikpela hangre. Ol pikinini bilong Israel i go i stap long Isip. Dispela kantri wanpela de em bai kalabusim ol, olsem God i bin tokim Abraham. Olsem na dispela ol lain bilong Abraham i karim planti pikinini na ol pulapim Isip. Planti yia bihain, wanpela nupela king husat i no save long Josep i gat bel hevi. Em i tokim ol lain Isip, "Lukim, ol lain Israel i kamap planti na winim namba bilong yumi. Yumi mas lukaut long ol, long wanem, sapos pait i kamap, bai ol i bung wantaim ol birua bilong yumi na pait long yumi." Olsem na ol Isip i mekim ol Israel kamap wokman nating, na ol bosman i mekim ol i wok hat tru, na ol i no sori liklik long ol Israel. Ol Isip i wok long bagarapim ol Israel nogut tru, tasol ol Israel i kamap planti moa yet. Orait na Fero i tokim ol meri nes na i tok, "Taim yupela i helpim ol meri Israel i karim pikinini, larim ol pikinini meri i stap, tasol kilim ol pikinini man." Wanpela Hibru mama i haitim nupela pikinini man, tasol bihain long tripela mun em i no inap haitim em moa. Em putim pikinini long basket, na putim namel long ol longpela gras arere long bikpela wara. Taim pikinini meri bilong Fero i kam daun long wara long waswas, em i lukim basket namel long ol gras. Taim em i lukim bebi, em i pilim sori na i tok, "Em wanpela pikinini Hibru." Em i kisim dispela bebi na lukautim em olsem pikinini bilong em yet na kolim em Moses, mining kisim aut long wara. Olsem na Moses i kamap olsem man bilong lukautim Isip. Taim Moses i kamap bikpela, em i go lukim ol Hibru wantok bilong en i stap long kalabus. Em i lukim ol i wok hat tru, na wanpela Isip bosman i paitim nogut wanpela Hibru wokman. Moses i ting olsem wanpela i no lukluk. Olsem na em i kilim Isip bosman na haitim bodi bilong em long wesan. Fero i harim dispela stori na em i laik kilim Moses. Moses i ranawe na i go long ples Midian. Bihain long 40 yia Fero i dai. Ol pikinini bilong Israel i toktok planti long hatwok na krai bilong ol i go long God. Orait God i tingim tok promis bilong en long Abraham, Aisak na Jekop. Moses i kamap man bilong lukautim ol sipsip, na taim em i kisim ol sipsip i go long ples nating, ensel bilong Bikpela kamap long em long wanpela paia namel long bus. Olaman, bus i paia, tasol i no kukim diwai. Moses i tok, "Mi mas i go na lukim dispela paia i lait, tasol i no kukim diwai." Na God i singautim em namel long bus, "Moses, Moses." Moses i bekim tok, "Mi stap hia." Na God i tok, "Yu no ken kam klostu moa, na yu mas rausim su bilong yu, long wanem, yu stap long holi graun. Mi God bilong papa bilong yu, na bilong Abraham, Aisak, na bilong Jekop." Moses em i pret long lukim God na karamapim pes bilong em. Bikpela i tok, "Mi lukim pinis bagarap ol manmeri bilong mi kisim long han bilong Isip, na mi harim krai bilong ol. Mi save hevi na pen ol i karim, olsem na mi kam daun bilong kisim bek na bringim ol i go long wanpela gutpela graun we milk na hani i ran long en. Moses, nau bai mi salim yu i go long King Fero, na yu bai kisim ol pipel bilong mi Israel i go ausait long Isip." Na Moses i tokim God olsem, "Mi husat na bai mi go long King Fero na bringim ol manmeri bilong yu i go ausait long Isip? Taim mi tokim ol Israel, 'God bilong papa bilong yupela i bin salim mi long yupela,' na ol i askim mi long nem bilong en, bai mi tok wanem long ol?" Orait God i tok, "Mi Yet, em Mi Yet. Yu ken tokim ol Israel olsem, 'Mi Yet i salim yu i kam.'" Orait Moses i tokim Bikpela, "Tasol Bikpela, mi no man bilong toktok gut long ai bilong planti man. Maus bilong mi i hevi tumas." Na Bikpela i tokim em, "Husat i givim maus long man? Mi Bikpela tasol. Go, Aron, brata bilong yu, i ken helpim yu long toktok. Mi bai i stap long maus bilong yu na Aron na skulim yu long tok yu i mas autim na mekim. Taim yu go kamap long Isip, yu mas wokim ol mirakel long ai bilong king. Tasol bai mi mekim king i bikhet na em bai i no inap larim ol manmeri i go. Tokim em, 'Israel i olsem namba wan pikinini bilong mi. Yu mas larim pikinini i go na lotu long mi. Tasol sapos yu no laik, bai mi kilim i dai namba wan pikinini man bilong yu.'" Moses na Aron i go long King Fero na i tok, "Bikpela, God bilong mipela Israel, em i tok olsem, 'Larim ol lain bilong mi i go.'" King i askim strong, "Bikpela em husat? Bilong wanem bai mi harim tok na larim yupela Israel i go? Mi no save long Bikpela." Moses i go long Bikpela gen na i tok, "Bikpela, watpo na yu salim mi? Mi go long King Fero na autim tok bilong yu, tasol yu no kisim bek Israel hariap." God i bekim tok olsem, "Mi yet mi Bikpela. Mi kamap long Abraham, Aisak, na Jekop, na ol i save mi God i gat olgeta strong. Mi yet bai kamap ples klia olsem Jehova long Isip, na ol i mas luksave olsem i gat wanpela trupela God tasol i stap, na lotuim mi tasol, nogat samting bilong graun." Bikpela i tokim Moses na Aron, "Go, lukim Fero, kisim stik long han bilong yu na holim antap long wara bilong Isip." Moses na Aron i mekim olsem Bikpela i tok na paitim wara long stik, na olgeta wara i senis na kamap blut. Olgeta pis long wara i dai, na wara i smel nogut, na ol manmeri bilong Isip i no inap long dring. Bikpela i tok olsem, "Go long Fero na tokim em olsem, 'Larim ol manmeri bilong mi i go na ol i ken lotu long mi na bihainim mi. Sapos yu no larim ol i go, orait bai mi salim ol rokrok long olgeta hap graun bilong yu.'" King Fero i tok, "Nogat." Olsem na ol rokrok i kam na karamapim olgeta hap graun bilong Isip, na i go insait long haus bilong ol na rum slip, na long stov na ol dis bilong wokim bret. King i singautim tupela i kam na tok, "Yutupela i mas beten long Bikpela long rausim ol rokrok, na bai mi larim ol manmeri i go." Tasol taim King Fero i lukim olsem ol rokrok i dai pinis, orait em i bikhet gen, olsem Bikpela i bin tok. Bikpela i salim ol arapela hevi, na king i singaut long Bikpela i mas tekewe dispela hevi. Tasol taim Bikpela i tekewe hevi, king i save brukim promis na i no save larim ol Israel i go. Long olgeta hap bilong Isip, God i tanim das long graun kamap laus, na ol i karamapim ol manmeri na abus. Na ol glasman bilong Isip i tok, "Em i tru, em i wok bilong Bikpela." Bihain God i salim planti lang long Fero na ol ofisa bilong en, na gen em i salim narapela hevi nogut i kam kilim ol bulmakau bilong ol Isip tasol, na i no wanpela bulmakau bilong ol Israel i dai. Na Moses i sanap long ai bilong Fero na tromoi das i go antap long skai, na dispela i kamapim ol boil long skin bilong olgeta manmeri wantaim abus bilong Isip. God i givim strongpela tok olsem em bai i salim bikpela ren ais i kam daun long Isip. Ol lain i bilip long tok bilong Bikpela i haitim ol yet wantaim abus bilong ol insait long haus. Tasol sampela i givim baksait long dispela tok na larim ol wokman wantaim abus ausait, na bikpela ren ais wantaim paia i pundaun na bagarapim olgeta kaikai long gaden, na ol diwai, na kilim ol wokman na abus wantaim. Long ples Gosen tasol, we ol lain Israel i stap, strongpela ren ais i no pundaun. Bikpela i salim ol grasopa i pulap long olgeta hap graun bilong Isip, na graun i kamap tudak. Na kaikaim hap bilong olgeta samting ais ren i no bin bagarapim. I no gat wanpela grinpela samting i stap long Isip. Na Bikpela i salim bikpela tudak i hevi moa na yu inap pilim, na i karamapim Isip long tripela de. Ol manmeri i no inap lukim ol yet, na ol i no go ausait long haus. Tasol olgeta lain Israel i gat lait long wan wan haus bilong ol. King Fero i no laik larim ol Israel i go, na em i tok strong long Moses, "Yu mas lusim mi na go. Sapos mi lukim yu gen long dispela de tasol, bai yu dai." Moses i bekim tok na i tok, "Yu tok stret, yu no inap lukim pes bilong mi gen." Na Bikpela i tokim Moses, "Mi bai salim wanpela moa hevi long Fero na ol lain bilong Isip. Bihain tasol na em bai larim ol lain bilong mi lusim Isip. Dispela hevi em i olsem. Olgeta namba wan pikinini bilong Fero i go long namba wan pikinini bilong wokmeri bilong en, bai ol i dai, na bai ol manmeri i bel hevi tru na krai bikpela moa. Dispela kain krai i no bin kamap long Isip bipo, na bai i no kamap gen bihain. Yu mas tokim ol lain bilong Israel olsem, makim wanpela pikinini man sipsip bilong wan wan famili. Em i mas kamap wanpela yia na i no gat asua long bodi. Bihain long fopela de taim san i go daun, olgeta lain bilong Israel mas kilim dispela sipsip. Na ol i mas subim stik hisop insait long blut bilong sipsip, na penim antap long het bilong dua na long tupela sait bilong dua. Yupela i mas i stap insait dispela nait na kaikai. Kukim sipsip long paia na kaikaim wantaim bret i no gat yis, tasol i no ken brukim bun bilong en. Dispela kaikai em bilong makim nait mi abrusim yupela. Long dispela nait bai mi kilim olgeta namba wan pikinini man bilong ol manmeri na ol abus bilong Isip. Mi yet mi Bikpela, na bai mi mekim save long olgeta giaman god bilong ol Isip. Blut long dua bai i stap olsem mak. Na taim mi lukim blut, bai mi no larim man bilong kilim i kam long haus bilong yu. Em bai i abrusim na larim yupela i stap gut. Olgeta yia yupela i mas makim dispela taim olsem bikpela de bilong lotu, wantaim kaikai bilong tingim bikpela samting mi bin mekim." Olsem na ol pikinini bilong Israel i bihainim olsem Moses na Aron i tok. Long biknait tru Bikpela i kilim i dai olgeta namba wan pikinini man bilong Isip. Em i kilim namba wan pikinini man bilong king i go long namba wan pikinini man bilong kalabusman tu, wantaim pikinini man bilong ol abus. Na long dispela nait tasol king wantaim ol ofisa bilong en na olgeta Isip i kirap na bikpela krai i kamap. Long wanem, long olgeta wan wan haus wanpela pikinini i bin dai. Tasol ol manmeri i stap insait long haus we ol i putim blut bilong sipsip, ol i stap gut. King i singautim Moses na Aron na i tok, "Kirap long slip na yupela i go. Yutupela i go hariap. Ol pikinini bilong Israel i ken go lotu long Bikpela, olsem yupela i bin askim." Ol manmeri Isip i hariapim ol Israel long lusim Isip, na i krai strong, "Sapos yupela i no lusim Isip, bai mipela olgeta i dai." Ol Isip i givim ol Israel sampela bilas wantaim gol taim ol i kirap na lusim Isip. God i kolim ol Israel namba wan pikinini bilong em. Namba bilong ol i winim milion, na ol i lusim Isip wantaim ol kago na abus bilong ol, na wokim kem long arere bilong bikpela ples drai, olsem God i bin tokim Abraham bipo, "Ol tumbuna pikinini bilong yu bai i kamap wokman nating, tasol ol bai i kamaut wantaim planti kago." Bikpela i tokim Moses olsem, "Fero bai i ting olsem ol Israel i no gat rot bilong lusim ples drai. Bai mi mekim king i bikhet na em bai bihainim yupela i kam. Tasol mi bai winim em na bai mi kisim biknem long dispela samting mi mekim." Tok bilong Bikpela i kamap tru. King Fero wantaim ol ofisa bilong en i senisim tingting na i tok, "Bilong wanem yumi larim ol Israel i go?" King i kisim ol 600 namba wan karis bilong pait wantaim olgeta ofisa na soldia bilong ami na ol i ran bihainim ol Israel. Tasol Retsi i pasim rot bilong ol Israel. Na ol Israel i lukim ami bilong Isip, na ol i pret nogut na singaut long Bikpela. Na Moses i tokim ol, "Yupela no ken pret, sanap strong. Tude bai yumi lukim han bilong Bikpela i kisim bek ol Israel long dispela birua. Dispela ami bilong Isip yupela lukim nau, bai yupela i no lukim moa bihain. Bikpela bai i pait long yupela." Na Bikpela i tokim Moses olsem, "Litimapim stik long han bilong yu, na makim solwara na em bai i bruk i go tupela hap, na drai graun bai i kamap namel na ol Israel bai wokabaut long en." Moses i litimapim han wantaim stik antap long solwara, na Bikpela i kirapim strongpela win na brukim solwara i go tupela hap, na ol Israel i wokabaut long namel na kamap long hapsait long drai graun. Na ol hos na karis wantaim ol soldia bilong king ol i ronim ol Israel long dispela drai graun long solwara. Bikpela i mekim ol wil bilong karis i pas long tais, na ol Isip i kirap nogut na ol i tok, "Harim, Bikpela i helpim ol Israel na pait long yumi. Hariap na yumi ranawe i go." Na Bikpela i tokim Moses, "Litimapim han bilong yu antap long solwara." Moses i mekim olsem, na solwara long tupela hap i kam bung. Lain Isip i traim long go bek, tasol Bikpela i winim ol namel long solwara. Wara i karamapim ami bilong Fero na ol karis wantaim ol hos, olgeta i bagarap. Tasol ol Israel i wokabaut long drai graun namel long tupela hap wara na kamap long hapsait. Na Israel i lukim dispela bikpela mirakel God i bin mekim long ol Isip, na ol i daunim ol yet na litimapim nem bilong God wantaim wokman bilong en Moses. Tasol long rot ol Israel i komplen long Moses na i tok, "Mipela no gat wara na kaikai. Bilong wanem yu bringim mipela i kam?" Bikpela i strongim ol na i tok, "Mi bai mekim bret i pundaun long skai, na yupela i ken kisim olgeta wan wan moning." Na ol kolim dispela bret mana. Bihain ol Israel i wokim kem raunim maunten Sainai. Wantu klaut i pairap na laitning i kamap strong. Na insait long hevipela klaut bikpela biugel i singaut strong tru, na ol manmeri i harim na guria. Na Bikpela i karamapim em yet long paia na kam daun long maunten, na dispela maunten i guria. Bikpela i singautim Moses i go antap long maunten na givim dispela tok, "Mi yet mi Bikpela, God bilong yupela, husat i bringim yupela kam aut long kalabus bilong Isip." Na taim Bikpela i toktok yet, em i raitim 10-pela lo long ston. "Yupela i mas bihainim mi wanpela tasol. Yupela i no ken bihainim ol giaman god. Yupela i no ken kolim nating nem bilong mi God. Yupela i mas tingim gut de Sabat na makim holi. Yupela i mas aninit long papamama bilong yupela. Yupela i no ken kilim i dai ol arapela manmeri. Yupela i no ken mekim pasin pamuk. Yupela i no ken stil. Yupela i no ken kotim nating ol arapela manmeri. Yupela i no ken mangalim haus o arapela samting bilong narapela man o aigris long meri bilong en." Bikpela i givim stretpela na holi lo, na soim Moses ol manmeri mas mekim wanem taim ol i brukim lo. Bikpela i tok, "Yu mas wokim alta long graun, na mekim ofa i kam long mi, na bai mi givim yu blesing. Blut bilong ol abus bai i karamapim sin bilong yupela, na bai mi lusim sin bilong yupela." Bihain long 40 yia i go pinis, ol Israel i go kamap long promis graun Kenan. Manmeri bilong Kenan ol i givim baksait long God, na kirapim pait wantaim ol Israel. Tasol God i helpim ol Israel, na ol i kisim graun na sindaun long graun God i bin promis long givim Abraham, Aisak na Jekop. Bikpela i makim ol pris long lukautim wok bilong mekim ofa na lotu. Wanpela taim long wan wan yia hetpris God i bin makim i save go insait long ples holi tru. Dispela hetpris i kisim ples bilong olgeta manmeri long ai bilong God. Planti yia i go, na bihain ol Israel i makim Devit olsem king. God i kolim Devit olsem, man i save stap long lewa bilong mi. God i save givim tok long Devit wantaim ol profet. Taim ol Israel i mekim sin, Bikpela i save givim tok long ol profet na tok lukaut olsem, sapos ol Juda i go het long mekim sin, em bai larim narapela ausait kantri i kam na lukautim ol. Israel i harim dispela tok lukaut, tasol ol i sakim tok bilong God na givim baksait long ol lo na kilim ol profet husat i wok long tokaut long ol. Bihain long 800 yia i kam i go, kantri Asiria wantaim Babilon i rausim Israel long ples Kenan na kalabusim ol. Tasol God i givim tok long ol profet taim ol Juda i stap insait long kalabus. Sampela tok bilong ol i mas tanim bel, na narapela tok bilong wanpela man bilong kisim bek na lusim pasin bilong sin. Profet Maika i bin tokaut long wanem ples stret dispela man bilong kisim bek bai i kamap. Em i tok, "Long ples Betlehem, wanpela bai i kamap bilong lukautim Israel. Em bin i stap bipo, na em bai i stap oltaim." God tu i bin soim em bai i kamap long lain bilong Devit. Profet Malakai i bin rait na tokaut long wanpela man bai i go pas na tokaut long kam bilong man bilong kisim bek na redim rot bilong en. Sekaraia i tok, "O, Jerusalem, king bilong yu bai kamap long yu. Em i stretpela na bai kisim bek man, na sindaun long wanpela donki." King Devit i bin tokaut olsem, "Man bilong kisim bek bai i save pinis, wanpela pren bai i givim em long han bilong ol birua." Sekaraia tu i bin rait, "Prais bilong givim em i go long han bilong ol birua em bai 30 silva." Aisaia i tok, "Ol bai wipim em na spetim long pes bilong en." Devit i bin tokaut olsem, bai ol i yusim nil long lek han, na wanpela bun bai i no bruk, na man bilong kisim bek bai i tok, "Bikpela, bilong wanem na yu givim baksait long mi?" Ol manmeri i lap na tok bilas, "Em i bilip olsem Bikpela bai i helpim em, a?" Devit tok, "Bun bilong man bilong kisim bek bai i lus, na em bai nek drai long wara na bai ol givim em winiga long dring." Ol soldia bai resis na pilai satu long kisim klos bilong em, Aisaia i tok. Ol manmeri bai i lukim em na kirap nogut long lukim pes bilong en i bin senis long han bilong ol soldia. Ol tok profet insait long buk Baibel i tokaut, wanpela de bihain ol lain tumbuna pikinini bilong Devit bai i lukim man bilong kisim bek na luksave long ol mak bilong spia. Dispela ol tok em ol i bin raitim long planti yia bipo long man bilong kisim bek i kam. Bihain long 70 yia bilong kalabus, Bikpela i larim ol manmeri bilong en i go bek long Israel. Ol liklik lain tasol i bin go bek, tasol ol wantaim olgeta Juda i stap long narapela hap, ol i stap aninit long ol arapela kantri. 500 yia bihain, taim Rom i lukautim ol Israel, tupela yangpela Ju bilong lain bilong King Devit i pasim tok marit. Josep na Maria i no marit yet, na Maria i kisim bel long pawa bilong Holi Spirit. Ensel i kam long Josep long driman na i tok, "Josep, yu no ken bel hevi long kisim Maria olsem meri bilong yu. Dispela pikinini em kamap long strong bilong Holi Spirit, na em i Pikinini bilong God. Yu mas kolim em Jisas, mining man bilong kisim bek, long wanem, em bai i kisim bek ol lain manmeri bilong en long sin." Tok bilong profet Aisaia i bin kamap tru. Bikpela bai i givim yu wanpela sain. Lukim, wanpela yangpela meri bai i karim pikinini man, na kolim em Emanuel, God i stap wantaim mipela. Josep na Maria i go long ples Betlehem long stretim nem na baim takis long gavman. Maria i karim namba wan pikinini man bilong en, na tupela i givim nem Jisas long en. Olsem tok profet i bin stap, Jisas, tumbuna bilong Devit, i kamap long Betlehem. Na long dispela hap ples sampela wasman bilong sipsip i was long nait. Na ensel bilong Bikpela i kamap long ol, na glori bilong Bikpela i sut long ol, na ol i pret nogut. Na ensel i tok, "No ken pret. Harim. Mi bringim gutnius bilong amamas long olgeta manmeri. Tude man bilong kisim bek em i kamap, em Krais Bikpela." Na Pikinini i kamap bikpela wantaim strong na save bilong Spirit, na marimari bilong God i stap wantaim em. Taim Jisas i winim 30 yia, wanpela man nem bilong en Jon bilong Baptais i kam, na baptaisim ol manmeri na autim tok olsem, "Yupela i mas tanim bel, na redim rot bilong Bikpela." Jon em i man bilong karim tok i go pas, em ol profet i bin tokaut long en bipo. Na taim Jon i lukim Jisas i kam long wara Jordan long kisim baptais, em i tok, "Lukim, em i Pikinini Sipsip bilong God, em i man bilong tekewe sin bilong olgeta manmeri bilong graun." Taim Jisas i kisim baptais pinis, na heven i op, na em i lukim Spirit bilong God i kam daun olsem pisin. Na wanpela maus i singaut long heven na i tok, "Dispela em i Pikinini bilong mi, mi laikim em tumas." Bihain long 40 de, taim Jisas i lusim ples nating, Satan husat i bin traim Iv long gaden Iden na i bin winim em, nau i painim rot long traim Jisas. Tasol Jisas i no mekim sin. Orait na Satan i kisim Jisas i go long wanpela maunten i antap tru na soim em kingdom bilong olgeta hap graun wantaim bilas bilong en. Na Satan i tok, "Olgeta dispela samting em bai mi givim yu sapos yu brukim skru na lotu long mi." Jisas i bekim tok i spik, "Yu klia long mi, Satan, long wanem, tok bilong God i tok, 'Yu mas lotu long God wanpela tasol na bihainim em.'" Taim Jisas, Pikinini bilong God, i stap long dispela graun olsem man, traim i kamap long kain kain we, tasol em i no mekim sin. Tru, Adam i bin pundaun long sin, tasol Jisas i win. Dispela i soim tru olsem Jisas em i man bilong kisim bek ol manmeri, em Pikinini Sipsip God i bin salim i kam. Jisas i mekim em yet ples klia long planti mirakel em i bin wokim. Long wanpela marit kaikai em i senisim wara i kamap wain. Em i oraitim wanpela man husat i no inap long wokabaut long 38 yia. Wanpela man i pulap long sik leprosi i lukim Jisas na pundaun long pes bilong en na i tok, "Bikpela, sapos yu laik, yu ken mekim mi klin." Jisas i putim han long em na i tok, "Yu kamap klin." Na wantu sik leprosi i lusim em. Jisas i opim ai bilong wanpela man i bin aipas taim mama i karim em. Wanpela meri i bin i gat sik long 12-pela yia i putim han na holim klos bilong Jisas. Bikpela i tok, "Pikinini meri, yu ken go gut. Bilip bilong yu i mekim yu kamap orait. Yu ken go bel isi." Ol manmeri wantaim kain kain sik, ol i bringim ol i kam long en, na em i oraitim ol. Jisas i singautim 12-pela man long bihainim em. Em i givim ol pawa na namba long rausim ol spirit nogut na salim ol disaipel long autim tok long kingdom bilong God na oraitim ol sik manmeri. Biknem bilong Jisas i kamap na planti manmeri i kam, harim tok na sik i lusim ol. Wanpela taim 5,000 pipel i bung na ol i hangre, na Jisas i prea long bret na pis bilong wanpela boi. Dispela kaikai i kamap planti na olgeta manmeri i kaikai na pulap, na 12-pela basket i lef. Tasol ol manmeri i laik lukim moa sain olsem God i bin salim em i kam. Ol i tok, "Long ples nating ol tumbuna bilong mipela i bin kisim mana long heven na kaikai, olsem tok i stap." Jisas i tok, "Bret bilong God em man husat i bin kam daun long heven na givim laip long dispela graun." Ol manmeri i tok, "Bikpela, givim mipela dispela bret olgeta taim." Jisas i bekim tok, "Mi yet mi bret bilong laip. Man i kam long mi, em bai i no inap hangre, na i no inap nek drai gen long wara." Jisas i mekim tok profet long em yet. Em bai i kisim planti hevi, na ol elda wantaim bikpris bai ol givim baksait long en, na kilim em, na em bai i kirap bek long dai long namba 3 de. Planti ol lida bilong gavman na Juda lotu i givim baksait long ol tok bilong Jisas. Tasol wanpela Farisi, Nikodemus, i kam long Jisas long nait long kisim moa save. Jisas i tok, "Man i no kamap nupela gen, em bai i no inap lukim kingdom bilong God." Nikodemus i askim, "Inap man em i lapun go bek gen long bel bilong mama, bai mama i ken karim em gen?" Jisas i tok klia, "Samting bodi i karim, em bilong bodi, na samting spirit i karim, em bilong spirit. Yu no ken kirap nogut long harim olsem yu mas kamap nupela." Nikodemus i tok, "Olsem wanem na dispela ol samting bai i kamap?" Jisas i bekim tok strong, "Yu save skulim ol arapela long pasin bilong lotu, tasol yu yet i no klia long samting bilong spirit. God i laikim tumas olgeta manmeri bilong graun, na em i salim dispela wanpela Pikinini bilong en i kam daun. Husat i bilip long en, bai i no lus. Nogat, bai i kisim laip i stap gut oltaim. God i no salim Pikinini bilong en long dispela graun bilong kotim ol man, em i kam bilong kisim bek ol. Pasin bilong kot em i olsem, lait i kamap long dispela graun. Tasol ol man i laikim tumas tudak, long wanem, pasin bilong ol em nogut. Manmeri i bilip long Pikinini bilong God i gat laip i stap gut oltaim oltaim. Na manmeri husat i no bilip, i no inap lukim laip. Nogat, belhat bilong God i stap long em." Bihain Nikodemus i klia na em i bilip. Long meri bilong narapela hap, Jisas i tok, "Husat i dring long wara mi givim, em bai i no inap nek drai gen. Hul wara bai givim em laip i stap gut oltaim oltaim." Dispela meri i tok, "Mi save Mesaia bai i kam, ol i kolim em Krais." Jisas i tok, "Mi husat i toktok wantaim yu, em mi tasol, dispela Mesaia. Sapos wanpela man i laik kam long mi, em mas lusim tingting long em yet, na bihainim mi. Long wanem, man i winim olgeta mani na kago bilong dispela graun, tasol sol bilong en i go lus. Wanem i helpim man i kisim moa kago na laip bilong en i lus? Lukaut! We yu gat bikpela kago bilong yu i stap long en, long dispela hap tasol, bai bel bilong yu tu i stap." Ol bikpris na Farisi i holim miting na i tok, "Bai mipela mekim wanem? Dispela man em i wokim planti mirakel. Sapos mipela larim em mekim moa yet, olgeta manmeri bai i bilip long em. Na ol Roman gavman rausim pawa bilong mipela long lukautim ol pipel." Jisas i skulim olgeta manmeri wantaim bikpela namba. Em i go insait long haus lotu na rausim ol man i wok long salim na baim ol samting. Em i tokim ol, "Tok bilong God i tok, 'Haus bilong mi em haus bilong prea,' tasol yupela i mekim em i kamap haus bilong ol stilman." Em i skulim ol gen na i tok, "Dispela em i laik bilong husat i salim mi i kam. Man i bilip long Pikinini Bilong Man, em i gat laip i stap gut oltaim, na bai mi kirapim ol long matmat. Tasol i gat sampela namel long yupela i no bilip." Jisas i save pinis long husat lain bai i no bilip, na husat bai i putim em long han bilong ol birua. Na long dispela as, bruk i kamap namel long ol pipel. Sampela ol bikman bilong lotu i bilip long em, tasol ol i pret long ol Farisi, na ol i no autim bilip bilong ol. Nogut ol i rausim ol long miting ples. Ol i laik amamas i kam long ol man na i no long God. Planti lida bilong lotu Juda i painim rot long bagarapim Jisas, tasol ol i no inap painim wanpela asua, long wanem, olgeta pipel i laik harim em i toktok. Jisas i skulim ol manmeri na i tok, "Mi yet mi lait bilong graun. Husat i bihainim mi, em bai i no inap wokabaut long tudak. Nogat, em bai i gat lait bilong laip. Sapos yupela bihainim tok bilong mi, yu kamap disaipel tru bilong mi. Yupela bai kisim save long tok tru bilong mi, na tok tru bai mekim yupela kamap fri olgeta. Mi yet mi dua. Sapos man i kam long God long mi, orait em bai i kisim laip. Mi yet mi gutpela wasman bilong sipsip, na mi save lusim laip bilong mi. Ol sipsip i save harim nek bilong mi na bihainim mi. Na bai ol i no i go lus, na tu nogat man bai i tekewe ol long han bilong mi." 3-pela yia bihain, Jisas i tokim ol disaipel long bringim wanpela yangpela donki man i no yusim yet. Em i sindaun long donki na i kam klostu long Jerusalem, na planti manmeri i singaut strong na litimapim nem bilong God, na tok amamas long ol i lukim planti bikpela wok. Ol i singaut, "Hosana! Blesing i ken i go long dispela king i kam long nem bilong Bikpela. Bel isi na glori i pulap tru." Tasol Jisas i lukluk i go long Jerusalem, na em i krai long en, long wanem, ol manmeri ol i no luksave olsem em promis man bilong kisim bek ol. Satan i go insait long Judas Iskariot, em wanpela disaipel tu. Judas i pasim tok wantaim ol bikpris na kepten olsem wanem bai em i givim Jisas i go long han bilong ol. Ol i amamas na wanbel long givim em 30 silva, na ol i tokim em long em i mas toksave long wanem taim na ples ol bai holimpas Jisas. Jisas i save taim bilong i dai i kam klostu. Em i bungim ol disaipel long kisim Pasova kaikai. Jisas i kisim bret na blesim, na brukim na givim long ol na i tok, "Kisim na kaikai, na holim tingting long mi. Dispela em i bodi bilong mi, i bin bruk long helpim yupela." Na em i kisim kap na tok tenkyu. Em i givim ol na olgeta i dring, na em i tokim ol, "Dispela em i blut bilong mi, makim nupela kontrak i kapsait long tekewe sin bilong olgeta man. Tasol mi no inap dringim frut bilong wain inap long dispela de mi bai dring gen wantaim yupela long kingdom bilong Papa bilong mi." Jisas i tok, "No ken kisim bel hevi. Yupela i bilip long God, na mi tu. Long haus bilong God i gat planti rum i stap, na mi go long redim ples bilong yupela. Na sapos mi go na redim ples pinis, bai mi kam bek gen, na kisim yupela, na yupela i ken i stap wantaim mi, na yupela i save pinis long rot i go long dispela hap." Tasol Tomas i tok, "Bikpela, mipela i no save yu go we, olsem wanem mipela i ken save long rot?" Jisas i tok, "Mi yet mi rot, na as bilong tok tru, na as bilong laip. Mi yet mi rot bilong i go long Papa." Long nait Jisas i givim tok lukaut long ol disaipel, "Sapos dispela graun i les long yu, em i bin mekim long mi pastaim. Husat i bel nogut long mi, em i bel nogut long Papa bilong mi." Bihain long kaikai, Jisas i go long gaden Getsemani long beten, na ol disaipel bilong en i bihainim em i go long dispela hait ples. Taim em i beten pinis, ol bikpris na kepten na elda bilong haus lotu ol i kam painim Jisas. Judas, husat i bin kaikai wantaim Jisas, i kisim ol i kam. Judas i givim kis long Jisas, na putim em long han bilong ol birua. Kwiktaim Jisas i putim em yet ples klia na i tok, "Em mi." Ol man i surik i go baksait na pundaun long graun. Jisas i larim ol i taitim han bilong en na bringim em i go long haus bilong haipris. Ol ofisa bilong haus lotu i holim Jisas na tok pilai long em na spet long pes bilong em. Ol i pasim ai bilong en na paitim em na i tok, "Husat i paitim yu?" Moningtaim tru ol birua i kisim Jisas i go long Roman gavana na ol i wok long sutim kain kain tok na i tok, "Mipela painim dispela man i wok long bagarapim mipela lain Juda." Pailat i askim Jisas pinis na em i tokim olgeta manmeri, "Em i no wokim wanpela rong inap long em i dai. Yupela ken paitim em na lusim em i go." Tasol ol manmeri i singaut strong na i tok, "Rausim dispela man! Kilim em! Kilim em!" Pailat i laik amamasim ol manmeri, olsem na em i givim oda long ol i ken paitim em nogut na kilim em. Ol Roman soldia i wokim wanpela hat king long rop i gat nil na putim antap long het bilong Jisas na putim longpela klos long em. Na ol i tok, "Litimapim king bilong ol Juda." Na ol i paitim em wantaim han. Bihain ol i kisim Jisas i go na mekim em karim diwai kros i go long wanpela ples ol i kolim Kalvari o Golgota, minim het bun bilong ol daiman. Long dispela ples God i bin tokim Abraham long givim Aisak olsem ofa, ol i nilim Jisas long diwai kros. Taim i mekim olsem, Jisas i tok, "Papa, lusim rong bilong ol, long wanem, ol i no save ol i mekim wanem." Ol i hangamapim Jisas namel long tupela stilman. Na ol soldia i kisim klos bilong en na pilai satu long en, na dispela em inapim tok profet bilong Devit. 3-pela aua i go, na ol hetman bilong sios i tok pilai long Jisas na i tok, "Em i bin helpim ol arapela. Orait larim em i helpim em yet, sapos tru em i Krais, God i bin makim." Orait bikpela tudak i karamapim olgeta hap inap 3-pela aua, olsem ol profet i bin tokaut. Bikpela i putim olgeta sin bilong yumi antap long en. Jisas i singaut strong na i tok, "Bikpela, Bikpela, bilong wanem yu givim baksait long mi?" Jisas i save olsem olgeta wok i pinis nau na inapim olgeta tok profet, na em i tok, "Nek bilong mi i drai." Ol soldia i tok pilai long Jisas na givim em viniga na i tok, "Sapos yu king bilong ol Juda, orait yu kam daun." Jisas i traim viniga na i singaut strong, "Em i pinis. God, long han bilong yu mi larim spirit bilong mi." Na em i daunim het na larim spirit bilong en i go. Ples i kamap tudak na graun i guria, na bikpela laplap insait long haus lotu em i bruk long namel. Taim kepten bilong Roman ami i lukim, em i tok, "Tru tumas, dispela man em i Pikinini bilong God." Na ol soldia i kam na brukim lek bilong tupela stilman i stap long diwai kros long tupela sait bilong Jisas. Tasol taim ol soldia i lukim Jisas i dai pinis, ol i no brukim lek bilong en. Wanpela soldia i kisim spia na sutim long sait bilong en, na blut wantaim wara i kam daun. Olgeta dispela samting i kamap bilong inapim tok profet, "No gat wanpela bun bilong en i bruk, na bai ol lukim man ol i bin bagarapim." Bihain tupela bilipman, Josep wantaim Nikodemus, kisim bodi bilong Jisas na pasim long ol klos wantaim smel paura na putim bodi long matmat. Ol hetman bilong ol Juda i askim long pasim strong maus bilong matmat, na ol soldia bilong Rom i mas was. Bihain long tripela de, bikpela graun guria i kamap, na ensel bilong Bikpela i tanim ston bilong matmat i go arere. Ol Roman soldia i guria na ranawe. Taim disaipel bilong Jisas i kam lukim ston i stap arere, ol i tingting planti. Kwiktaim tupela man wantaim waitpela klos i kam sanap na i tok, "Bilong wanem yupela i painim man i gat laip namel long ol daiman? Em i kirap bek pinis. Tingim, em i bin tokim yupela olsem ol bai putim em long han bilong ol sinman, na bai i dai long diwai kros, na long de namba 3, em bai i kirap bek." Jisas kamap long ol disaipel na i tok, "Bel isi long yupela." Tasol ol i pret tru, long wanem, ol i ting ol i lukim wanpela tewel. "Em mi tasol. Yupela i ken holim mi, na lukim, long wanem, spirit i no gat bodi na bun olsem mi i gat. Olgeta samting i kamap olsem mi bin tokim yupela, long wanem, olgeta tok ol i bin raitim long mi long lo bilong Moses wantaim ol profet na Buk Song i mas kamap na inapim. Tok bilong God i tok olsem, Krais i mas karim pen, na dai, na kirap bek long de namba 3, na pasin bilong tanim bel na lusim sin, ol i mas autim long nem bilong en long olgeta hap kantri. Na yupela lukim pinis dispela samting." Jisas i kamap long planti pipel na soim ol olsem em i stap laip, na dispela em i soim olsem em i kirap bek. Na em i tokim ol disaipel, "Go long olgeta hap bilong graun na autim gutnius." Bihain long 40-pela de i pinis, Jisas i tokim ol disaipel, "Yupela bai kisim strong bihain long Holi Spirit i kam daun, na yupela bai i tokim ol arapela long mi stat long Jerusalem, na Judia, na Samaria, na long olgeta hap graun." Ol i sanap lukluk i stap, na Jisas i lusim graun na go antap, na klaut i haitim em. Tupela man wantaim waitpela klos i kamap na tok, "Bilong wanem yupela i sanap na lukluk i go long heven? Dispela Jisas yupela i lukim i go long heven, em bai i kam bek gen long wankain pasin." Ol disaipel bilong Jisas i go long olgeta hap graun na autim tok na baptaisim ol manmeri na tokim ol olsem, Krais Bikpela i kirap bek pinis long dai. Tok bilong Bikpela i soim olsem, long Adam sin i kamap na bringim dai. Tasol long Krais Jisas, pasin bilong lusim sin na kirap bek long dai i kamap. Ol i tokaut olsem, wanpela de ol daiman i bilip long Jisas bai i kirap bek wantaim nupela bodi. Dispela ol lain, wantaim ol lain i stap laip, bai ol i lusim graun na bung antap wantaim Bikpela long skai. Buk bilong God i tok, heven bai i op na Jisas bai i kam bek gen, olsem king i win pinis na stretpela jas. Na em bai i gat nem olsem, King bilong ol king na Bikpela bilong ol bikpela. Na ol ami i stap long heven bai i bihainim em wantaim ol waitpela hos. Jisas bai i sanap long Maun Oliv olsem profet Sekaraia i bin tok, na maunten bai bruk namel, na Krais bai i bosim olgeta hap graun. Taim 1000 yia i pinis, Satan bai i go aut wanpela taim moa na giamanim ol kantri. Tasol paia bai i kam long God na bagarapim ol lain i bihainim Satan. Bihain tru God bai tromoi Satan, man bilong giaman, long bikpela paia na kisim bikpela pen long olgeta taim bihain. Na long traipela waitpela sia king, ol man i dai pinis, bikpela na liklik, bai ol i sanap long ai bilong Bikpela. Husat i no painim nem bilong en long buk bilong laip, bai ol i tromoi em long bikpela paia. Tasol long nupela heven na nupela graun, God bai i stap wantaim pipel bilong en. Na God bai rausim aiwara bilong ol, na bai i no gat moa dai, o sori, o krai, o pen, long wanem, olpela samting i pinis olgeta. Wok bilong laitim kendel o lait bilong san bai i pinis, long wanem, glori bilong God wantaim Pikinini Sipsip bai i stap lait na lukautim ol long olgeta taim bihain. Na diwai bilong laip bai i stap, na strongpela tok kes antap long ol manmeri bai i go pinis. Jisas i tok, "Larim ol lain husat i dai long wara i kam na dring wara bilong laip. Harim, bai mi kamap kwiktaim. Blesing i stap long ol lain i save bihainim tok bilong mi. Man i harim tok bilong mi na bilip long em i salim mi i kam, em i gat laip i stap gut oltaim oltaim. Em i no lus long kot, tasol i kisim laip." Dispela em i stori bilong God i kam long yu. Nau yu save pinis, God husat i wokim olgeta samting na givim laip i tingting long yu na i toktok. Em i laik yu ken save long em na kisim laip. Tasol God em i holi, na yu mas go long em long we bilong em yet. God i laik bai yumi lotu long em wanpela tasol. Olsem Adam na Iv i bin lusim God, yumi tu i bin lusim God na bihainim laik bilong yumi yet. Baibel i tok, yu ken bihainim olgeta lo bilong God, tasol sapos yu brukim wanpela lo, yu kamap olsem man bilong brukim lo, na yu sanap olsem sinman long ai bilong God. Olsem na maski yu go lotu na wokim planti gutpela pasin, i no inap winim pasin holi bilong God. Yu stap longwe yet long God. God i lukim yumi stap longwe na i salim Pikinini bilong em i kam. Baibel i tok, pe bilong sin em dai, tasol God i givim nating long yumi laip insait long Jisas. God yet i kisim bek yumi, olsem na i no gat wanpela man inap litimapim em yet. Jisas i tok, yu mas kamap nupela gen na kisim laip i stap gut oltaim oltaim. Yu ken askim Jisas long tekewe sin na kam insait long laip bilong yu. Sapos yu laik kamap pikinini bilong God na kisim Jisas olsem Bikpela bilong yu, orait yu ken mekim dispela prea wantaim mi. O God, sin bilong mi yet i kamapim pasin birua namel long yu na mi. Tenkyu long mekim Jisas i karim hevi bilong mi na dai long diwai kros. Mi givim laip bilong mi i go long yu, Jisas, Bikpela bilong mi na man bilong kisim bek mi. Tenkyu Jisas long kam insait long laip bilong mi. Amen. Sapos yu mekim dispela prea pinis na yu laik save moa long God, orait i gat tripela samting yu mas mekim. Yu mas toktok wantaim God long prea. Yu mas putim ia na harim em taim yu ritim tok bilong em. Na yu mas painim wanpela sios we ol pipel i save laikim God wantaim tok bilong em, na bai yu save moa long em.